Хальмгт ноха сарин 23 күртл коронавирус гемәс иштә тогтсн бәәдл давулгдҗана. Бату Хасиков больницәс видеозәңгллһнә арһар коронавирус өрҗәх оперштабин сүүрт орлцв. Правительств цуг кергтә тоотыг күцәҗәнә. Кеҗәх тестин то бас өсв. Тиигәд гемнсн улс эс гиҗ гем эклҗәх орм цаглань илдкгднә. Анализ авснас авн аш зарлдг цаг баһрв. Дәкәд нег бачм төр, удл уга эклх сурһулин шин җил. Ода деерән сурһулин кемиг яһҗ давулх кесг йовдл ухалх кергтә. Кемр бәәдлиг сольх кергтә болхла, удан татл уга энүг сольх кергтә. Мана эрүл-менд харлһна министерств цаглань эврән көдлмшән эклв. Тиигәд пандеми туст бәәдл муурсн уга. Энүг би үзҗәнәв. Удл уга намр дахад ОРВИ эклхмн. Толһачин сайтд барлгдсн зәрлгәр таңһчин бәәдл ноха сарин 23 күртл давулгдҗана. Роспотребнадзорин неквр бүклднь күцәгдх зөвтә. Маск зүүх кергтә. Нег-негнәсн хол бәәх кергтә. 65 наснас ах әмтн гертән бәәх зөвтә. Санитарн-эпидемиологическ неквр күцәҗ, хамцу спортивн командс белдврән эклҗ чадҗана гиҗ бас зарлгдҗана. Хальмгин болн Волгоградск областин меҗәд бәәх «Сайгаки» көшән капитальн ясвр төгсв. Энүг ясх седвәриг «Җаңһр» олна организац болн арһлач Арлтан Наурзов өгв. Ахр цагин кемд ясвр кеҗ, нарн композит сольгдв. 85 процент гөрәсдин бәәдл бас сольгдв. Эн көшә тәв һар җил хооран тосхгдсн билә. Таңһчин тоод зогсхш. Коронавирусн инфекц бичә тартха гиһәд хулд гүүлддг һазрар рейд давулгдҗана. Инспекционн баг нәәмдгч микрорайона кафе болн хот-хол хулддг магазинмудт одв. Хойрдад давулсн бүртклһн урднь заасн дуту-дундыг чиклсиг медүлв. Урдк кевәр эргндкиг цеврлсн болн көдлҗәх әмтнә цогцин халуг журналд бичх неквриг күцәҗәхш. Журнал обработки есть, просто мы и так минимум два раза в день обрабатываем, мы не всегда успеваем записывать. Это и до этого было. А чем проводите? А почему не записываете? Белизна, анолит. Сюда же. Обычно мы на запястье. Давайте и так, и так. Нормально? Да, да. Сколько? Живой? Живой. Они всегда уменьшают. Спасибо. В прошлую пятницу мы обошли около 20 объектов. На данный момент мы проверяем устранение выявленных нарушений. Ну, все нарушения, которые были выявлены, они устранены. Все то, что рециркуляторы воздуха приобрели, термометры приобрели, завели журналы термометрии и уборки помещений. Давсн долан хонгт Хальмгин хаалһд йисн зеткр йовдл учрв, йисн күн күндәр шавтв, эдн дунд нег бичкн. Согтуһар 21 күн маши залҗ йовсн бәргдв. Эднәс һурвнь урднь маши залх зөвән геесн әмтн болҗ һарв. 7 августа в 16 часов 30 минут на 196-м километре ФАД Р-22 «Каспий» 39-летний житель Ставропольского края, управляя автомашиной Mitsubishi Eclipse, не учёл дистанцию до движущегося впереди грузового транспортного средства Volvo и допустил столкновение. В результате дорожно-транспортного происшествия в медицинское учреждение с различными травмами доставлена 13-летняя пассажирка автомашины Mitsubishi Eclipse. «Хар һазр» заповедникд келн улсин янзта түрүн визит-цутхлң туристнриг тосхмн. Энүнә тускар заповедникин директор Батар Убушаев зәңглв. Туристнр олар ирдг «Озерн» нерәдлһтә кордонд эн цага материалмудас кегдсн ишкә гер тәвгдв. Эн келн улсин янзар тосхгдсн визит-цутхлңд ирсн әмтн заповедникин йиртмҗ үзҗ, хальмгудын өвәрлцлә таньлдхмн. Эн цутхлң хальмгудын болн мана сойлын бәәдллә таньлдулхмн. Ирх җилмүдт площадкс, хәләдг өндр, амрдг һазр, зәңгллһнә стенд, хондг гермүд тосхгдхмн. Заповедникин хаалһар давсн җил йовсн туристнрин то һурвн холванд өсч, күс дундур миңһнд күрв. И многие люди же приезжают к нам издалека, то есть они не знакомы и с культурой калмыков, нашего края, поэтому мы хотим в этот визит поместить информацию, насколько это возможно, не только природного характера, но и этнографического. Поэтому мы как бы в этой юрте собираем предметы старины и будем создавать, естественно, стилизованно быт кочевой калмыцкой юрты. Я обращался к местным жителям, вот один человек нам уже подарил старый сундук. Ну, вы знаете, такие калмыцкие сундуки, с которыми наши родители возвращались, в том числе из Сибири. Есть у нас там халат. Кое-что мы перенесем в этот визит нашего природно-этнографического музея, который находится в поселке Комсомольский. Ну и мы надеемся, что в дальнейшем он будет обрастать разными экспонатами. То есть сейчас он как бы в стадии еще формирования. Хальмг Таңһчин МВД-н барин цергллтин зәңглсәр, эн җилин мөчн сарла полицур Хальмг Таңһчин бәәрн күүнә банковск картас 8000 арслң мөңгн геедрв гисн эрлһ орҗ ирв. Энүнә хөөн уголовн керг эклсн билә. Оперативн хәәврин көдлмшин ашар эн зака эвдсн йовдлыг Тульск областин 42-та күн кесн бәәҗ. Бәрҗ авгдсн күн гемән медв. Онлайн бичгәр күүнә картын тойг болн СМС-ар пароль медҗ авсн бәәҗ. Энүнә хөөн мобильн банк олзлҗ хулха кесмн. Региона әмтиг саг бәәтн, таньдг уга әмтнд банковск картын тойг, ардк халхд бәәх код бичә келтн, эврәннь туск тоотыг бас бичә өгтн гиҗ полиц эрҗәнә.